Hallo, leewe Frind. Mucht de Fräd von onsen Harn Jesus Christus met junt aula sennen. Vondoag hab ekj met junt een Thema: Sitt schwind bie de Sach. Vondoag hab ekj Jakobus Kapitel 1, Varsch 19 un 22. De 19. Varsch sajcht: Miene leewe Breeda, sitt schwind bie de Sach toom horchen, äwalajcht goot, ea jie räden, un woat nich leicht doll. Daut sajcht: Äwalajcht goot, ea jie räden. Aus ekj mie bekjieren deed, doa kjeem een Jeist aun mie nenn. Dee deed mie sajen, dee deed mie danken, daut es oajch, waut ekj doa lot ut mie rutkomen. Äwalajcht mol, waut wie räden, waut wie loten ut ons Mul rutkomen. Du hieescht soo väl Menschen, waut du jleewen, see sent Christen, oba hast du hieescht mol: Halle Däwel, un Halle Diewel. Waut sent Flieken wie? Ekj saj daut hia nu nich, daut ekj irjentwäm utflieekj. Oba daut sent Flieken wie. Wie Menschen ons daut aunwanen. Oba nich dän Jeist, waut en ons schaufen, dan doo wie daut emma wada un emma wada. Wie woaren daut jewant un wie sent Christen. Wie horchen dän Jeist Gottes nich, dan doo wie met Wellen sindjen. Dan deit Gott ons nich vejäwen. Wie motten dän Jeist schaufen loten aun ons, daut wie kjennen rein bliewen. Reine Menschen. Daut sajcht: Äwalajcht goot, ea jie räden. Horcht mol, waut jie räden. Un woat nich leicht doll. Woat nich leicht doll. Ekj hieed dän Trubbel mol, ekj wort sea leicht doll. Ne Wut aun mie. Ne Wut. Oba daut mott wie Jesus äwajäwen. Dee Wut mott wie auflajen. De 22. Varsch sajcht: Jie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht. Wiels bloos hieren rieekjt nich too, sest beschaumelt jie junt selfst. Jie motten oba uk doonen. Okay, waut mott wie nu doonen? Waut sajcht de Bibel ons? Waut lieet de Bibel ons? Wie Menschen wellen ons Wellen doonen, nich Gott sien Wellen. De ieeschte Punkt, waut wie Menschen motten doonen, Gott sien Wellen doonen, nich ons Wellen. Wie motten uk doonen, waut daut Wuat sajcht. Nich waut wie sajen, waut dit Wuat sajcht, mott wie doonen, sajcht daut, wan wie wellen Christ sennen. Dan mott wie dit doonen. Wiels dit es Gott sien Wellen. Dit es nich ons Wellen. Wan ekj ut mien Wellen wudd gonen, wudd ekj niemols von dit Wuat räden. Wiels ekj doo daut nu Fräd, wiels Jesus Christus mie haft frie jemoakt von de Sind. Wua ekj kunn rein sennen, frie, daut ekj nich brukt Angst haben, wua ekj hankomen. Nu sie ekj frie. Jesus haft mie aules vejäft. Aules. Doa es nuscht mea. Jesus nemt aules wajch. Wie kjennen frie sennen, bruken nich Angst haben, wan ekj vondoag woa stoawen, wua woa ekj dan sennen? Mie es de Angst wajchjenomen. Ekj hab kjeene Angst fa mienen Doot. Mien oolet Läwen es aul jestorwen. Daut es fort. Jesus haft mie een nieet Läwen jejäft. Daut nieet Läwen, Menschheit, jieda eena, wäa emma dit sitt un hieet, un Gott sien Wellen doonen. Hab ne jesäajende Tiet, bat daut näakjste Mol.